Видза оланныд! Эфирын «Талун» уджтас, студияын Ксения Мишарина. Юӧртам со мый йылысь. Колӧ виччысьны. Заболеваемость детского населения и взрослого населения. Ну и летальные исходы, особенно среди пожилого возраста. Республикаса инфекционнӧй больнича реанимацияясӧ талун кежлӧ веськалісны 16 морт. На пиысь джынйыс челядь. Ставӧн лызь вылӧ. Сегодня прекрасный день, радует нас. Участников много, хорошая погода. Ставроссияса «Лыжня России» бара ӧтувтіс тӧвся спорт радейтысьясӧс. Коми велӧдысь. Светлана Ивановна, ме зэв рад, ме зэв аттьӧала тіянӧс, мый миянӧс велӧдінныд коми кыв вылӧ. Сыктывкарын пансис «Коми велӧдысь» республикаса ордйысьӧм. Владимир Путин ошкис республикаса юралысьлысь вӧзйӧм вуджӧдны шогмытӧм керкаясысь олысьясӧс ичӧт судта пу стрӧйбаясӧ. Та йылысь сёрни муніс Архангельскын вӧр юкӧнлы сиӧм чукӧртчылӧм дырйи. Президент тшӧктіс правительстволы дасьтыны ипотека серти колана уджтас, а местаяс вылын веськӧдлысьяслы зіля кыпӧдны унджык пу керка. Татшӧм уджӧ дась нин кутчысьны Коми. Мы совместно с нашим бизнесом, это в основном компания «Лузалес», отработали проект малоэтажного деревянного домостроения из МХМ. И я хочу сказать, что, конечно, это реальная совершенно мера исправления ситуации по аварийному жилью. Быстро, качественно, из своего материала, опять же, при поддержке собственного производителя, и это очень важно. На самом деле у нас остались только согласования с МЧС, и дальше мы готовы начинать домостроение из своего материала, в первую очередь, повторяю, для решения аварийного жилья. Та кындзи республикаса юралысь пасйис: дзескӧдчӧмъяс вылӧ видзӧдтӧг республикаыс сӧвмӧдӧ вӧр юкӧн. Регион эз вошты ни ӧти овмӧс, йӧзлы видзисны уджалан местаяс. Республикаын инвестпроектъяс вылӧ юкӧма вит миллиард шайт. Инвесторы и приходят. То есть это говорит о том, что в нас верят, и в правительство России, и в правительство Республики Коми, и вкладывают деньги инвесторы. Это очень тоже важный и хороший такой прогноз. Ну и по пеллетам. Мы действительно сохранили, вот, переориентировали. У нас до 90 процентов наши производители отправляли пеллет и брикет на экспорт. Мы что сделали? Мы за 22-й год переключили 58 котельных на биотопливо, а всего у нас 161 котельная. И на 23-й год поставили ещё на переключение 46 котельных. То есть у нас итого по концу 23-го года 104 котельные будут работать на биотопливо. Это как раз вот реальная мера поддержки, почему и не сократились производство и люди по пеллетам. Владимир Уйба корис сетны субсидия биотопливо дасьтан эмбур вылӧ. Талун медшӧр мытшӧдыс — транспорт. Республика миян зэв ыджыд. Кар-сиктъяс костын уна сё километра. Медым чинтыны транспорт вылӧ рӧскодъяс, республика вӧзйӧ веськыда вӧр пӧрӧданінъясын восьтыны пеллет вӧчан неыджыд производствояс. Мед не новлӧдлыны вӧрсӧ кытчӧкӧ мӧдлаӧ да видзны та вылӧ сьӧм. Владимир Путин аттьӧаліс республикаса юралысьӧс бур мӧвпысь. Спасибо большое. Владимир Владимирович, закончил доклад. Спасибо. Спасибо за ваше предложение. Я в конце тоже скажу об этом. Учтём. Республикаса реанимацияясын куйлӧны 16 морт, на пиысь джынйыс челядь. Ставныс чорыда нёрпалӧны гриппӧн. Коми Республикаса инфекционнӧй больничаын ӧні 10 висьысь, ставныс челядь. Квайтыслӧн ковид, нёль ныв-зонлӧн грипп. Бурдӧдчӧны татшӧм висьӧмъясӧн республикаса стационаръясын 281 морт. По сравнению с другими годами. Кольӧм воясӧ татшӧма эз висьны. Йӧз казьтывлӧны 2009-ӧд во, кор вӧлі порсь грипп. А ӧні верстьӧ и челядь висьӧны, и олӧма йӧз кувласьӧны та вӧсна. Талун кежлӧ Комиын пасйӧны грипп Б, кракен да омикрон штаммъяс. Инфекционистъяс серти, та дорӧ йитчӧ и стрептококкӧвӧй инфекция. Тайӧ мед сьӧкыд гриппӧн висьысьяслы. «Мой ласковый и нужный зверь» премия вылӧ гӧлӧсуйтӧм помӧдз колис ӧти вежон. Республикасянь индӧма Сармат пон, коді кӧзяиныскӧд пырӧдчыліс спецоперацияӧ, унаысь дорйис боечьясӧс да колис тышын ассьыс олӧм. Нёль кока ёрт лоис доброволечьяслӧн подразделениеӧн пасӧн. Гӧлӧсуйтӧмын мӧд шупӧд пансяс февраль 20-ӧд лунсянь. Сэтчӧ пырӧдчасны быд номинацияысь вит пемӧс. Сетны Сармат вӧсна гӧлӧс позьӧ торъя сайтын. Вӧчны тайӧ позьӧ быд лун. Матысса кык воӧ республикаын нӧшта куим коррекционнӧй школа вермасны выльмӧдны «Доброшкола» уджтас подулын. Тайӧ Сыктывкар, Ухта да Чилимдінын велӧдчанінъяс. Проект дасьтӧма нёрпалысь челядьлы отсӧг сетӧм могысь. Комиын «Доброшкола» уджалӧ куим во нин. Мый вӧчӧма та кадӧн, висьталас Татьяна Супряткина. Кладём пару долечек. Социально-бытовой ориентировка кабинетын урокъяс медъёна радейтӧны старшеклассникъяс. Тані велӧдӧны пусьыны, видзны хозяйство. Ки улын став колана бытовӧй техника. Артмис выльмӧдны кабинетъяс «Доброшкола» проект подулын. Сейчас такие возможности большие. Талун позянлуныс зэв уна, сымда интерактив, быдсикас презентация. Челядькӧд ми прӧста ёртасям, ӧтвылысь уджалам тшӧтшъяяс моз. Выльмӧдісны и мастерскӧйяс, вурсьыны ӧні вермӧны быд ногыс. Программа ачыс бӧръяс колана: дӧра, рӧм, позьӧ и пуысь быдсяма торсӧ вӧчны. Спектр как бы обрабатываемых деталей у нас расширился. Позянлуныс збыль ёна паськаліс. Позьӧ шлифуйтны, пилитны, инструментыс быдсикасыс эм. И шлифуйтан машинкаяс, лобзикъяс, станокъяс выльмӧдісны жӧ. Спортивный зал выль тренажёръяса, асланыс фотостудия. Ӧтвылысь уджалӧны проектъяс вылын, педагогъяс пыр орччӧн. Последние годы коллектив пополнил. Бӧръя воясӧ ёна воӧны том специалистъяс. Коллектив озырмӧ енбиа том йӧзӧн. Тайӧ миянлы зэв нимкодь. Ӧд найӧ сэтшӧма водзмӧстчӧны пыр, дасьӧсь босьтчыны выльторйӧ, оз повны таысь. Выль технологияяс сетӧны позянлун дзоньвидзалун видзӧмӧн велӧдчыны, босьтны выль тӧдӧмлунъяс. А татшӧм позянлунъяс эмӧсь талун регионса ӧкмыс коррекционнӧй школаын. Ӧти объект дзоньталӧм вылӧ мунӧ 12 миллион шайт. Татьяна Супряткина, Виктория Палкина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал, Сыктыв район. Ухтаса «Милосердие» отсӧг сетан фонд пасйӧ новоселье. Кевмысян керкаысь котыр вуджис бур стрӧйбаӧ, мый юкис карса администрация. Ӧні фондлӧн эм уна выль позянлун. Кутшӧм, тӧдӧ Елена Хозяинова. Выль жыръясын эмбурыс абу на, но уджыс мунӧ. Йӧз отсӧгла шыӧдчӧны быд лун. Со Евгений Рыжников воис жӧ фондӧ отсӧгла. Кыптісны сьӧма ыджыд мытшӧдъяс. Воліс отсӧгла важ стрӧйбаӧ. Шуӧ, эм мыйкӧд орччӧдны. Во-первых, и просторнее, больше. Ну, и как находится ближе, ну, в городе. Жыръясыс ыджыдӧсь, весиг кухня торъя эм. Водзын пӧ сёянсӧ ковмыліс ваявны орчча кафеысь. Ӧні позьӧ веськыда тані ставсӧ дасьтыны-шонтыны. Здесь у нас будут размещены вещевая, да, как магазин вещевые, ну, вещевая помощь, да. Тані лоас регыд паськӧм видзанін. Лавка кодь лоас, торъя администратор, коді кутас пасъявны воысьясӧс, сетавны налы документъяс, лӧсьӧдам жыръяс гажъяс улӧ, торъя жыр вӧчам паськӧм улӧ, мый бур сьӧлӧма йӧз вайӧны. Фондӧ вайӧны оз сӧмын выль паськӧм, но и важиникӧс тшӧтш. Но татшӧмсӧ мӧдӧдӧны переработка вылӧ, сыысь сьӧм воӧ фондлы. Теперь можно приносить такие вещи. Киссьӧм кӧлуйсӧ ми мӧдӧдам Ивановоӧ, сэні ставсӧ переработайтӧны, сетӧны паськӧмыслы выль олӧм. И миянлы бур, оз ков видзны кӧлуйсӧ да юр жуглыны, мый накӧд вӧчны, а йӧзыс пыр вайӧны дугдывтӧг. Нажӧвитӧм сьӧмыс мунӧ коммуналкаысь вештысьӧм вылӧ, но век жӧ деньгаыс тайӧ абу тырмымӧн. Отсалӧны бур сьӧлӧма йӧз, коді сьӧмӧн, коді эмбурӧн. Ӧні выльмӧдӧм жыръясӧ торйӧн нин ёна колӧны шкапъяс, паськӧм улӧ контейнеръяс. Фондын радӧсь быдӧнлы, коді шыӧдчас. Елена Хозяинова, Виктория Науменко, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта. Таво гражданскӧй авиация пасйӧ 100 вося юбилей. Сідз шусяна сынӧда туй миян республикалы лоис зэв бур отсӧгӧн. Войвыв лоис судзсянаӧн уналы. Йӧз вермисны вотчыны ылі инъясӧдз, кытчӧ водзын туйыс эз вӧв. Кыдзи сӧвмисны ӧттшӧтш республика да авиация, висьталас Наталья Муравьёва. Турбовинтовой лайнер Ан-10А летит по маршруту Сыктывкар — Адлер. Шахтёры Воркуты, металлурги Норильска, нефтяники Ухты. Их ждёт отдых, горы, море. Сӧмын вит час и 3 сюрс километр. Авиация восьтіс сӧветскӧй мортлы вӧвлытӧм на позянлунъяс. Индустриализация ӧддзӧдіс олӧмсӧ. Авиаконструкторъяс, повтӧм пилотъяс ордйысисны. 1957-ӧд воын миян Ми-6 кык пӧв вевтыртіс Америкаса вертолётлысь рекорд. Советская машина с грузом в 12 тонн достигла высоты 2400 метров. Теперь мировой рекорд принадлежит Советскому Союзу. Это выдающееся достижение нашей авиации и авиационной промышленности. Комиӧ медводдза кӧрт лэбач воис 1925-ӧд воын. Юнкерс пуксис юркарын Сыктыв ю вылӧ. Тайӧ вӧлі «Смычка города с деревней» агитационнӧй лэбӧм. Чилимдінын казьтывлӧны, кыдзи лӧнь пармасӧ садьмӧдіс полярнӧй лётчиклӧн аэроплан шыыс. Фабио Брунович Фарих восьтіс войвылын выль маршрутъяс. 1932-ӧд воын К-5 самолётӧн лӧсьӧдіс Архангельск — Усть-Цильма трасса. Экипаж самолёта ожидала горячая встреча. 1929-ӧд вося ноябрь 29-ӧд лун лыддьыссьӧ коми авиациялӧн чужан лунӧн. Вынсьӧдісны медводдза маршрут Архангельск — Котлас — Усть-Сысольск. Та йылысь этша сёрнитӧны, но енэжын медводдзын лэбалісны и репрессируйтӧмаяс. 1932-ӧд воын Чилимдінса Карпушовкаын Ухтаса зэкъяс стрӧитісны авиабаза. ОГПУ-лӧн пилотъяс лэбалісны Котласӧ, Нарьян-Марӧ, Воркутаӧ. Карпушовкаын эм лётчикъяс-полярникъяслӧн братскӧй гу. До нашей Ижмы не так уж далеко. От Москвы часа три-четыре лёта. Будете в Коми Республике, заезжайте. Коми мулӧн озырлуныс, вӧр, мусир, изшом, коліс страналы. Паськыд территория да туйяс абутӧм вӧсна авиациятӧг некыдз. Строится трасса газопровода Ухта — Торжок. В 1969 году по трубопроводу будет поступать 15-18 миллионов кубометров голубого топлива ежедневно. Но 1500 километров от Ухты до Торжка — это только первая очередь. И строители пойдут дальше, на север, на восток, к новым запасам газа. Кулӧмдін, Мылдін, Абъячой, Емдін, Ижма да Чилимдін, Усва-Вом, Абезь, Воркута, Ухта, Инта. Трассаяс йитісны каръяс да сиктъяс. 1946-ӧд вося майын лэбис Москва — Горький — Сыктывкар — Воркута медводдза рейс. В Сыктывкаре открыто новое здание аэровокзала. Прямые линии связывают Сыктывкар с Ленинградом, Горьким, Свердловском, Кировом, Воркутой. 50-ӧд воясянь Комиын восьтісны 55 авиалиния. Лэбалісны Минскӧ, Кишинёвӧ, Ригаӧ, Львовӧ, Харьковӧ, Одессаӧ, Ростов-на-Донуӧ, Томскӧ, Новосибирскӧ, Семипалатинскӧ, Барнаулӧ да весиг суйӧр сайӧ — Софияӧ, Бургасӧ да Варнаӧ. Комиын быттьӧ вӧлі сынӧдвывса такси. Коми вӧлі вертолётъяс серти коймӧд местаын. 80-ӧд вояс помын Сыктывкарын медуна Ту-134. Летали мы очень много. На два летали. Вот, например, были такие рейсы. Лэбалім уна, вӧлі рейс Сыктывкар — Кӧрткерӧс — Сторожевск — Богородск — Нившера и бӧр. Куимысь луннас. Мудзан, но долыд. Но борда машинаяс асьныс оз лэбзьыны, дасьтісны ассьыныс кадръяс. У нас в 60-е годы каждую весну приходило по 70 человек авиаспециалистов. Быд тулыс миянӧ локтіс 70 авиаспециалист. Стрӧитісны велӧдчан шӧрин, общежитие, детсадъяс. Авиацияса ветеран Владимир Макаренков ёна кӧсйис служитны ВВС-ын. Но лётчикъяс, истребительяс вооружитӧм вынъяс чинтӧм вӧсна эз ковны. Серпуховса училище помалӧм бӧрын 61-ӧд воын локтіс Сыктывкарӧ. Заводитіс Аннушкасянь, велаліс лэбавны квайт сикас самолётӧн. Тӧдмаліс Коми АССР-лысь став маршрутсӧ. Велӧдіс гражданскӧй авиацияса 50 командирӧс. По Аэрофлоту такого налёта мало у кого есть. Налетал 24 500 часов. Коми Республикаса лётчикъяс пиысь этшалӧн вӧлі та мында лэбалан час — 24 500, артмӧ, сынӧдын ме вӧлі куим во чӧж. Уна удж, техника, практика, лётчикъяс зілисны локны Комиӧ. Коми авиациясӧ зэв вылӧ донъявлісны. Летали очень много. В год у нас доходило налёт от 600 до 800 часов. Во чӧжӧн коліс лэбавны 600–800 час. Ӧні, кор чиніс лэбалан парк, сӧмын 300–400, но уджыс эз чин. Кандидатъяс дінӧ чорыд корӧмъяс, лэбалысьяс, техническӧй да аэродромса персонал дінӧ. У нас есть законы, которые мы не должны нарушать. Вот как у нас научили. Миян эмӧсь законъяс, найӧс торкавны оз позь. Миянӧс велӧдісны олӧмаджык ёртъяс. Ӧнія том компанияяс, налӧн ставыс коммерция вылын. Ӧд дасьтӧны лётчикӧс рӧскодъяс. А колӧ тӧдны теория да нуӧдны тренажёрнӧй практика нёльысь вонас. Войвылын бур кывъясӧн казьтывлӧны вертолётчикъясӧс. Санавиация, аварийнӧй спасайтан, корсьысян, взрывайтан уджъяс ытва дырйи. Печораса отряд вӧлі медся ыджыдъяс пиын. 95-ӧд воын 500 морт лэбалысь, а ставнас 1500. Талун та мында ставнас Коми пасьта. За три с половиной года девятой пятилетки лётчики Печорского авиапредприятия перевезли десятки тысяч тонн разнообразного груза. Со Геннадий Мальцевлӧн удж. Лэптӧ телевизионнӧй ретранслятор вышка вылӧ Ухтаын. Вертолётчик-монтажник. Каждый воздушный монтаж намного экономит время работы и средства, затраченные на них, но требует и большого напряжения, мастерства. Для Геннадия Степановича Мальцева это обычная работа. Вот так же он помогал строителям Москвы, Минска, Гомеля, Ярославля, строителям Германской Демократической Республики. Коми Республика воштіс авиациялысь вынйӧр 90-ӧд воясӧ. Техника вузавлісны. 2012-ӧд восянь заказчикъяс корлӧны бокӧвӧй компанияясӧс. Миян авиапаркыс ичӧт, а тайӧ ыджыд воштӧм. Февральын Коми Авиатранс пасйӧ 25 во тырӧм. Правительство отсаліс петны банкроталан выйысь. Овмӧс бара босьтӧ йӧзӧс удж вылӧ. Унджык туристӧс лэбӧдӧны. Выльмӧдӧм Ми-8 вынаджык, лӧсьыдджык. Комиын авиаторъяс зільӧны важ моз, налӧн кывкутӧм, дисциплина и профессионализм. Лоас техника, позяс и водзӧ сӧвмыны. Гражданскӧй авиация экономикалӧн зэв тӧдчана юкӧн. Наталья Муравьёва, Ольга Коняева, «Юрган» телеканал. Сыктывкарын пансис «Коми велӧдысь» кӧкъямысӧд республикаса ордйысьӧм. Пырӧдчӧны 13 педагог, велӧдысь да кагульничаяс, мый петісны нин финалӧ заочнӧй тшупӧд бӧрын. Павел Королёв висьталас на йылысь, коді ичӧтсянь велӧдӧ коми кыв радейтӧмӧ. Шелябӧжысь Людмила Акимова дасьтысьӧ петкӧдчӧм кежлӧ. Кыкысь нин сійӧ веськаліс призёръяс лыдӧ аслас кар кытшын. А ӧні пырӧдчӧ конкурслӧн регионса тшупӧдӧ. Висьталӧ, сылӧн школаын том улов сёрнитӧ комиӧн оз сӧмын чужан кывлӧн урокъяс вылын, но и перемена дырйи. И таӧ ыджыд пай пуктісны велӧдысьяс да, дерт жӧ, бать-мам. А ме ачым Кулӧмдінысь, но 2014-ӧд восянь велӧда сэні челядьӧс литературнӧй кывйӧ. Комиӧн сёрнитӧны, зэв бура комиӧн сёрнитӧны. Конечно, налӧн диалектыс ижемскӧй, но сёрнитӧны, и переменаяс дырйи тоже сёрнитӧны комиӧн. Гӧгӧрвоана, мый сиктын, кӧні кызвын войтырыс коми, вужвойтырлысь кывтӧ велӧдны кокниджык. И дерт, дзик мӧдтор ышӧдны мӧдӧд канму кыв тӧдӧмӧ роч челядьӧс. Но кыдзи висьталӧны конкурсӧ пырӧдчысьяс, налӧн ныв-зон оз юасьны, мыйла колӧны татшӧм урокъяс. Менӧ зэв нимкодь, кор воласны челядь, коді велӧдчӧны нин школаын. И висьталӧны, мый, Светлана Ивановна, ме зэв рад, ме зэв аттьӧала тіянӧс, мый миянӧс велӧдінныд коми кыв вылӧ. И аттьӧалӧны родительяс, бать-мамъяс воласны да. И висьталӧны, мый сійӧ знаниесыс, сійӧ тӧдӧмлунъясыс ӧні школаын зэв ёнас тӧдчӧны. Медбур ним вӧсна таво венласьӧны кӧкъямыс велӧдысь да вит кагульнича. Куим лунӧн налы колӧ петкӧдлыны, кыдзи найӧ кужӧны котыртны урокъяс. Донъявны кутас стрӧг жюри, а сідзжӧ школаын велӧдчысьяс да зонпосни. Нимкодь пасйыны, мый тайӧ карнас, тайӧ ярмасьӧмас, тайӧ конкурсас пырӧдчисны став муниципалитетысь велӧдысьяс. Нимкодь пасйыны, мый буретш татшӧм паныдасьлытъяс, миян велӧдысьяс тӧдмасьӧны тӧдмӧмыскӧд, петкӧдлӧны ассьыныс уджалӧмсяньыс, ну и видзӧдӧны, кыдзи налӧн уджъяс, Кужӧны пестыны миян том войтырлӧн чужан культура муслун. Коми велӧдысь конкурсын вермысьяслысь нимъяс висьталасны февраль 15-ӧд лунӧ. Буретш найӧ кутасны дорйыны регионлысь нимсӧ Москваын, кытчӧ чукӧртчасны страна пасьталаысь чужан кыв велӧдысьяс. Павел Королёв, Олег Костромин, «Юрган» телеканал. Ставӧн лызь вылӧ. Шойччан лунъясӧ республикаса олысьяс йитчылісны ставроссияса ордйысьӧм дорӧ. «Лыжня России» быд во ӧтувтӧ некымын миллион мортӧс страна пасьтала. Сыктывкарын ордйысьӧмсӧ котыртлісны Эжваса «Веждін» базаын. Став окотитысьлы колмис венны 5 километра. Тавося гаж йылысь миян репортажын. Проходим, малыши! Сюда, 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 сюда! Туйӧ петтӧдз ставныс виччысьӧны судьялысь гӧлӧс, кор сійӧ сетас старт. Йӧзыс уна, мед ӧта-мӧдлы не дӧзмӧдчыны трасса вылын, юклісны группаяс вылӧ, 60–70 мортӧн. Видите, какая масса ещё ждёт? Аддзанныд, кымын морт виччысьӧ. Вывті уна на. Ставныс окотитӧны котӧртны, и луныс сэтшӧм бур, поводдяыс нимкодьӧдӧ. «Лыжня России» — тайӧ ыджыд гаж. Тайӧс чукӧртчисны сюрсысь унджык морт. Мы поддерживали вот Наталью с внучкой. Они сегодня стартовали. Ну, они далеко не пошли. Главное участие. Ребёнок видит, растёт в спорте. Вот наша вся компания, Совет ветеранов райисполкома во главе Геннадием Павловичем Стреловым. Часто катаетесь на лыжах? Да, конечно, каждый год с 99-го года. У вас тут вот ещё и ватрушка сзади. Зачем? А мы с ребёнком второй раз идём, на всякий случай. Вдруг будет всё очень долго. С каким настроением вообще выходите на старт? С самым весёлым, самым весенним. Удачи вам! Да, спасибо. Медся ичӧт котӧртысьлы сӧмын на арӧс тыри. Кыдз заводитіс ветлыны, бать-мам сувтӧдісны лызь вылӧ. Семьяас ставныс радейтӧны спорт, торйӧн нин тӧвся сикасъяс. У нас старшие дети лыжники, они уже где-то, наверное, финишировали. Верстьӧ челядь миян лыжникъяс. Шӧр ныв мамыскӧд кӧнкӧ водзын жӧ накӧд, а ми медся ичӧткӧд вӧчам со неыджыд кытш. Лыжня вылӧ петісны спорт школаяс, велӧдчанінъяс, гырысь котыр петкӧдлысьяс, и ставныслы тайӧ ыджыд гаж кодь лоис. Настроение у нас хорошее. Миян сэтшӧм кыпыд ловру, воис ыджыд котырӧн татчӧ, быд во чукӧртчылам. Сідз шусяна лыжник-любительяс пӧвстын ыджыд опыта нин спортсменъяс. Медвынаяс донъялӧны, мый артмис вӧчны во чӧжӧн, а мыйын неуна сетчисны. Ощущения хорошие. Зэв бур сьӧлӧмкылӧмъяс. Тайӧ миянлы збыль ыджыд гаж кодь. Сӧстӧм сынӧд, кыпыд ловру, мый нӧшта колӧ, мед бура коллявны шойччан лун. В принципе, хорошо. Ставыс бур, тайӧ збыль. Колян во котӧрті 10 километра, таво бӧрйи 5. Таво котӧртӧмыс сьӧкыдджыка сетчис. А коді веніс трасса, найӧс виччысис полевӧй кухня. Позис чӧсмасьны греча рокӧн да пӧсь чайӧн. «Строитель» Сыктывкар лоис медводдзаӧн ас тшупӧдын. Миян котыр Димитровградын ворсіс Ульяновскысь «Волга-Черемшанкӧд». Медводдза таймын зілис Сергей Елфимов. Та бӧрын водзӧ петісны соперникъяс. Сӧмын 77-ӧд минутын Иван Кораблин вайис команда вермӧмӧдз. Февраль 15-ӧд, 16-ӧд да 17-ӧд лунъясӧ найӧ ворсасны «Ак Барс-Динамокӧд». А помасяс вермасьӧм Кировысь «Родина» котыркӧд ворсӧмӧн. Видзӧдысьясӧс виччысьӧны республикаса стадионын февраль 22-ӧдсянь 24-ӧд лунӧдз. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын лымъялыштас да 12 градус кӧдзыд. Интаын кӧдздӧдлас 11 градусӧдз. Усинскын неуна лымъялас да 7 градус кӧдзыд. Печора да Вуктылын кадӧн-кадӧн усяс неыджыд лым, кӧдздӧдлас 7 градусӧдз. Чилимдінын лымъялыштас жӧ да 6 градус кӧдзыд. Ухта, Кослан да Мылдінын неуна лымъялас, термометръяс вылын 6 градус кӧдзыд. Кулӧмдін, Абъячой да Сыктывкарын лымъялыштас да 5 градус кӧдзыд. Ӧні кежлӧ тайӧ ставыс, став бурсӧ тіянлы, аддзысьлытӧдз.